Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бо хүн бистиң бо аалчывыс кылдыр чедип келген база бистиң Тывавыстың бир ховар оолдарының бирээзи, самбо хүреш, дзюдо хүрештерге болза делегей чергелиг спорт мастери, хөй чылдарда болза бистиң Тывавысты делегей ареназынга болза алдаржыдып чораан мөгевис, мээң дуңмам Ондар Саян Оюн-оолович. Чаа, амыр-менди, дуңмам, эки чайлаан сен? Амыр-менди. Ийе, ала изиг чай. Чаа, изиг чай болду харын. Тыың айнеттерген. Бистиң бо дамчыдылгага келген кижи бүрүзүнүң ам эң-не бир дугаарында черле ындыг: каяа-даа баарга, кижи танывас аалдарга-даа кирерге, өске черге-даа чеде бээрге, «Кайыын келдиң, оглум, кымның оглу сен, кайы чер чурттуг сен?» дээш ындыг айтырыг салыр ынчаш ам. Бистиң бо дамчыдылгавыска база эң эгезинде черле кижи бүрүзүнден айтырар айтырыым болза, ооң ук-төөгүзү, чери-чурту, ада-иези дээн хевирлиг, чаа, ындыг айтырыглар-биле эгелээр бис. Ам шупту чонувус ам билир-ле болгай, Сүт-Хөл кожууннуң ындыг мөгези деп, ынчангаш ам бодуң-биле черле таныштырып, ук-төөгүң, ада-иеңни таныштырып көрем, мынча. Мен ам бодум шуут арыг Сүт-Хөл чурттуг деп болур, чүге дээрге авам база боду Кызыл-Тайга чурттуг, ачам боду Кара-Чыраа чурттуг. Мен ам бодум Кара-Чыраа, Кызыл-Тайга, Суг-Аксы аразынга ынчалдыр доругуп өскен кижи мен. Авамның ачазы, кырган-ачам ам, Кызыл-Тайга, Үстүү-Ишкин чурттуг кижи. Ол дуу Үстүү-Ишкин, Кызыл-Тайга дээш ынчалдыр. Оон соонда авамның авазы, кырган-авам ам, Улуг-Хемниң Арыг-Бажы чурттуг кижи. Арыг-Бажы чурттуг кырган-авам ам. Мен ам бичии турумда ол бистиң аравыстан чорупкан кижи, оон соонда ачамның төрелдери, ачамның ачазы база Киров, авазы база Киров дээш, Кара-Чыраа дээштиң. Ам шуут холумак чок, ол база. Мен ам ол дуу ынчалдыр Сүт-Хөл чурттуг. Ам авам, ачам боттары башкы, башкы өг-бүледен кижи мен болдум. Авам база тыва дыл, чогаал башкылап чораан школага. Амгы үеде бо хоорайда мында кирип келген, амыдырап-шыдап чоруур. Ачам болза бокс тренери турган. Ийе. Боксёр, бокс башкылап турган, Сүт-Хөлдүң элээди уруглар спорт школазынга. Ындыг-ла, бодум ам улуг оглу кижи мен ада-иемниң, менден бичии ийи дуңмам бар. База эрлер бис, ожуктуң үш дажы ышкаш оолдар, акышкылар бис. Ортун дуңмам студентилеп дооскан, база мында хоорайда, бичии боду ынчап ам-даа оозун аайлап, ажылдап чоруп турар. Ам хеймер дуңмам Москвада студентилеп турар чоп. Сургуул чуртталгада чоруп турар амдыызында. Бистиң ам билбес улус бар-дыр ийин, ам бо Саян-биле. Саянның дем чугаалап орар авазының ачазы, кырган-ачазы, кырган-адазы-биле мээң кырган-авам төрелдер, ажы-төлдүг бе? Ийе. Ийе. Чаа, ындыг төрел улус бис, аваларывыс-даа кончуг эдержип чораан. Ам мындыг, черле ындыг хүрежип чоруур, кончуг ындыг делегей чергелиг спортчу кижи сен, кырдың. Ук-төөгүңге хүрешке хамаарышкан азы улуг спортка хамаарышкан кижилер бар бе, сактыр дизе, черле? Харын мээң төөгүмде ам ынчалдыр шуут-ла улуг спорт-биле холбаалыг, ындыг ат-сураглыг кижилер чогум чок. Мен бодум ону билбес мен, ам билип турган болза, ам билип каар боор мен. Ам мээң билиримде чок чүве. Ынчалза-даа харын ам ындыг спортчу хан дээр болза, колдуу бо ачамның талазындан ындыг спортчу хан барган, чүге дээрге ачам боду-даа аныяанда бокстажып чораан, үргүлчү спорт-биле хандыкшып чораан. Ооң акылары-даа, улуг акызы-даа база шупту база боксёр, бокстажып, мынчап, мээң билиримде база спорт-биле харын сырый харылзаалыг чораан. Ийе. Бис бо. Мен база спортче бодум база, кижини эдертип келгилээн ол. Кижини ам мен бичиимде-даа үргүлчү залда кыштаар турган. Кижини эдертип бээр, залга ынчап мында ойнап, бодум үе дирине халып турар турган ийин. Оон ам уже 1 класста Суг-Аксынга өрү школаже өөренип кирип алгаштың, спортту эгелээрде, бокстан эгелээн мен. Ийе, шашлашты. Чүү боор ам. Адазының оглу ам адазының оруун изеп, боксёр болзун деп бодаар турган чүве. Ийе. Бокстажып-ла. Болбаза? Чок, эш чоруур болган, билбейн, бокс элээн чоруур болган. Маргылдааларга киришкен сен, бокс? Маргылдаалап туруп элээн-не киржип турдум, маңаа республика иштинге. Салгаанда ийин, ам Сүт-Хөлге салган, ол бир-даа кирбейн, кээп салган черинге хүрежир аалдар ара. Артында шуут чыячы имакташка хүрежип кээштиң, чорупкан мен, киин бээрим аайы дээштиң. А олаштыр деп-даа шапкыш бокс кеш холаттан эзген мешокка тургузуп баран, азыркай чоруптар. Ачаңның ол шашкылажып турган үезинде кандыг ол чемпион болуп турган ындыг улуг маргылдаалары бар бе ачаңның, билир сен бе ам? Мен ам ол чүвени шуут ынчалдыр билбес кижи мен, кижиң болза, ана кижиниң бо таныыр-билир эштери болза, ам шыырак деңнелге шашкылажып турган дээр. Ол дээрге ам бо үеде болза ана улустан. Дем кикбокс тренер, бо хүнде бистиң алдарлыг башкывыс дем Монгуш Мерген башкы, Хертек Радион дээштиң. Ол кижиниң эштери болуп турар. Санчат Саян олар болуш дээштиң. Кижиниң эштери ол болуп турар. Ол үеде муң чылдар эге, 90 төнчүзүнде суг болза Тывага бо тевер-шанчар спорт болза-даа сайзыраңгай турган, оон Тываның бокстуң суг деңнели дыка бедик турган чүве дээр. Дээштиң демисел оңгуренче улдургандан ол үеде, ол үелерде, бо хүнде болза Сибирский тигр дээр ам Санчат Саян башкы ынчан Европа мийлери көргүзүп чорупкан, Россия чемпиону. Ол ончук үениң кижизи болуп тур, сээң ачаң. Ол үениң кижилериниң бирээзи. Бокс деп чүве база солун ындыг спорт чүве-даа, мен ындыг ам бистиң ам анаа чаа Сүт-Хөл улузу хөй кезии чүгле хүреш сонуургаар улус бис. Мен суг болзумза көңгүс чүгле хүреш дидим, өске ол спорт сонуургавас турган кижи болур, оглум шашкылажып туруп барган, ам ында бокстажып турар. Ам оон соонда хүреш дээш, ол хүрешче чайылдап чадап болдум, база бир кире бергенде кожок спортчу-даа бар. Оон менден айтырар ийин. Адыр, бо бокста мынчап-мынчаптар болза кандыг-дыр, ачай, дээр. Мен ам ону кайыын сайгарар кижи. Мен ону чугааладым. Бис ол Хемчиктиң ол чарыында Кызыл-Тайга эдээн чурттап чоруур чон-дур бис ол. Бис улус шанчар эвес, бис улус ойтур октаар улус бис. Ол талазында чон тайылбырлап, бичии-биче-даа тайылбырлап берип боор. Ам анаа ынчан билбес черин чары көөр чүве дээш. Тайсон сугларның видеоларын катай көргүлээр дээштиң. Ам ындыг бистиң ана кыран боксту сонуургап турган-дыр сен. Оон соонда ам бистиң Сүт-Хөлде ам чүгле колдуулары колдап турар чүгле тыва хүреш. Ам ол ындыг тыва хүреш биле ам бокс чоруп турган черге канчап кончуг дзюдо хүреш, самбо хүрештерни сонуургап, эң бир дугаар сонуургалдар, чижээ, ам дзюдо хүреш бо-дур эвеспе, самбо хүреш бо-дур эвеспе деп ындыг таныжылга кажан болган дээр силер? Суурга ам бистиң үевисте олатпайн, бистиң үевистен туруп турган бир кезек-ле турган, ана мөөң идин-не ол чаңгыс хүрештиң элдер. Ол-ла элдер хүрежир, ол-ла элдер дзюдолап чоруптар, ол-ла элдер хостуг хүрештеп чоруптар, ол-ла элдер самболап чоруптар дээштиң, ана шупту хүрештеринге ана универсал элдер апаар чорупкан улус-тур бис ана. Оон вообще бир кезек футболда, баскетболда-даа чораан улус бис. Ол элдерни аппаар. Баскетбол дээрге маңаа ора эвестиң сибедеге мяч-даа соктап халып турган эвес турган. Черле спортта таныжылды узушуп тузуна чоруур. Школага. Спортуң омжут. Ол черде соң теннис таныжып чоруп турган. Оон бир дугаар самбога эң эки ынчан Сүт-Хөлге болган республика, как раз ам болза клубка, клуб, бурунгу чылдар хевис чаткаштың клубка хүрежип турган бис. Эң бир дугаар ынчан самбога республика дээн маргылдаага ийи дугаар болган мен. Каш класска? 4 класс турган. Ийи дугаар болган мен. Оон ол ийи дугаарлапкаш-ла харын ана ол ынчан самбо, дзюдога ана чылдагаанып ынчан чоруй барган кижи мен. Оон чомун төмеле хостуг хүреш деп база оон хостуг хүреш бошуп дүйдөрө шаңналдар чоруп турган, ана юун бирээзи боларны чүү чугаалаар, чок, бо содак-шудакта-даа хүрештирер албан чоргузар, ооң үстүнде өзүмү шыырак элдер хөй турган. Оон ана уже 7 класс, 8 класс аралары-дыр ол, самбога ынчан Министерство образования талазындан ындыг, именно Министерство образования, Минспорт эвес ындыг Россиялар эртип турган. Школачылар аразында дыка шыырак маргылдаа турган ийин ол, бистиң үевисте ана чеде бээрге бир килде 80, 90 ындыг чыгыы ындыг ынчалдыр кижи кээр ам. Оон Самарага, Самараның Отрадный дээр хоорайга ындыг маргылдаага моон Тывадан үш кижи чорупкан бис. Мен, ну, Шарий Байдыс, оон бирээзи кым чоп. Ол маргылдаага четкеш, Россияга үш дугаар болган. Үш дугаар болгаш, четкеш, оон боданып эгелээн-дир мен, ам чежемче ап кээрим. Чаңгыс сени шилип ап бербес болзумза, кайда-даа чыдып каар эвес чүве дээштиң боданып эгелээн-дир мен. Оон акраажынче-даа боданып чорупкан-даа. Ынчан мээң башкым, мээң бир дугаар, хүрешке бир дугаар башкым, бо хүнде бистиң аравыста чок, Ховалыг Сергей Савельевич дээр бистиң башкывыс турган. Оон ол кижиниң боду ынчан Омскунуң СибГАФК дээн безин дооскан чүү эртемниг башкы турган. Биске суурга кижиниң, бистиң, биске суурга кижиниң өөредип каан техниказы, база өөредип турган черлерин маңаа хоорайга чедип кээрге, хоорайда шалган болган ийик. Чүге дээрге кижиниң кара ол чаңгыс өөредип каан болуп турар. Кижиниң ам оон соонда тренерим болза Ондар Хемир-оол Чадамбаевич, элдер маргылдаа соонда дугурушкаш, харын ол үелерде колдуу килге, харын колдуу ол ылгалып көзүлбейн турган үелерим, маргылдаа чоруур, албан чемпионнаар дээш кажа. Оон элдерин баштарым-биле дугурушкаштың, ам бо үндү бээледи баадыр дээн хевирлиг. Ора чек каадыр дээрлер. Мен база ам чут олар мына чөпшээрешпестиң арга чок, чөпшээрешкеш, маңаа келгеш бир дугаар ачамның акызы сугга маады соодургаш, өөренип эгелээн мен. Оон соонда бат идея даайым сугга туруп алгаштың, оон колдуунда маңаа 8 класста чедип келбейн, ол анаа дзюдо орунга туруптар-дыр дээш, оон аңаа турупкаш эгелээн. Мынчалдыр-ла сиз ону улуг төөгүлерин мынчалдыр эгелей берген чеди. Суурда келгеже. Оон соонда ол дзюдонуң анаа өске хүрештерден аңгызы, анаа чеже хостуг хүреш хүрежип турар кижилерден дзюдонуң чүзү ылгалы бээрил, анаа черле чеже тренерлерниң айтып турарындан, кижизидилгезинден дээн хевирлиг черле ылгалдыг чүүлдер бар черле дзюдо хүрештиң. Бо хүнде делегейде ам дзюдо хүрешти болза ниитизи харын барык 200 хире чурт сайзырадып хүрежип чоруур. Анаа мынчалдыр бо хүрештиң хевирлеринден деп анаа мынчалдыр алыр болза, долу чугаалаар болза, бо хүнде эң сайзыраңгай хүреш болуп берди-ле, анаа дүрүм-даа талазы-биле, маргылдааны эрттирер организационный-даа моментилер-биле ниити анаа ындыг долу ниити деңнел чедер ындыг сайзыраңгай, совершенный хүреш деп болур. Ам бисте ооң ам эң кол чүвези, эң кол ылгалы дээрге аңгы философиялыг болуп турар хүреш-ле, ындыг именно ол кижизидилге талазы-биле салдары улуг болуп турар. Чүге дээрге чамдык чурттарда, делегейниң бир сайзыраңгай булуңнарында дзюдону школаның өөредилге программаларынче база киирип турар апарган сөөлгү үеде. Дзюдо боду ам япон хүреш-тир, ооң тургузукчузу Дзигоро Кано дээр кижиниң тургузуп каан хүреш-тир. Колдуунда дзюдо бир дугаарында болза харын ам ындыг дайынчы хевир кылдыр тургустунган болуп турар. Ол үелерде база берге байдалдар чоруп турган болгаштың, колдуунда ок-чепсек чокка бот-ботту камгалаптар дээн ышкаш хевирлиг ындыг сорулгалыг, ындыг үзел-бодалдыг колдуунда тургустунган, оон соонда харын ам сайзырааш, сайзырааш мынчалдыр чаптып чоруур хүреш бо. Дзюдонуң ам бистерде чут дүрүм чут кала шыңгыы дийин. Анаа мынчалдыр алыр болза, анаа зал иштинде безин-ле хөй дүрүмнү сагыыр ужурлуг чүвелер эңдере деп. Бистиң ам хүрежир хевизивистиң адын татами дээр. Татамиже ам идиктиг үнүп болбас. Аңаа кызыл-даван хүрежир. Тренировка эгезинде башкызынга мөгейер, тургузукчуга мөгейер, тренировка төнүп каарга база, тренировкалаан четтирдим дээн ышкаш кылдыр башкызынга мөгейер, оон соонда ол тургузукчувуска мөгейер дээштиң ындыг. Оон хүрежип кирип келгештиң, татамиже кирип оргаштың база мөгейер, хүрежип каапкаш, татамиден үнүп бар чыткаш база мөгейер. Албан ындыг хүндүткелди кол кылдыр тооп чоруур аан. Мен бо хүрежип келгештиң сбор, маргылдааларга чаңгыс-даа чокшуп турганын көрүп көрбээн-дир мен. Бисте ам уш ошкур байтык, анаа тиилеп алгаштың, кижи эмоцияларынга алыскаштың, үен-даян, кайы чаарга чок амырап туруптар болзуңза безин торгап каар-ла бистерни. Бистерде ам бо ындыг амырап, шырап тудуп, ындыг шажынчы кижи бүрүзү ам, делегейде ам кижи бүрүзү аңгы боду шажынчы чүдүлгелиг боор. Ол хамык чүвезин нептередип, ону ынчап, мынчалдыр рекламалап деп, ынчап чоруурга база айыыл дээним, Олимпиадага сөөлгү чижектен алыр болза, бо Парижке болган Олимпиадага серб мөге бар, делегей чемпиону, Европа чемпиону, Олимпиада призеру. Бо 2 дугаар Олимпиадазынга четкеш, бир ырак удурланыкчызын октапкаш, үнүп бар чыткаш, ынчапкаш барган аан кижиң. Олар ону көргештиң, дүрүмге удур чүве-дир дээштиң, ам кижини 3 айдан 6 айже торгап каар деп турар. Бисте-даа ам анаа дүрүм анаа шынап-ла кадыг чүве ийин, бисте-даа анаа ындыг ам ниити хүрештиң сагыыр ужурлуг дүрүмнер ам. Четкештиң ам спортсменнер не эргерте ийи тренер мынчалдыр туруп алгаштың, судьяларже мөгейгеш, көрнүп келгеш бот-боттарынче мөгейгеш, олуруп аар аан. Хүрежип каар-дыр, удур мөгелери, спортсменнер, өөреникчилер хүрежип каап, көжүп бээр, туруп келгеш, мөгейгеш, улаштыр база боттарынче мөгейгеш кылаштап чоруур. Ам бир тренер хорадааш, канчааш мөгейбейн кылаштап чоруп баар аан. Тренерни оон соонда торгап каар аан. Ындыг шыңгыы дүрүмнерлиг ындыг бо хүнде анаа ынчан сабыжап ортоктуган чоруур хүреш-тир. Дисциплина дээрге күштүг ындыг. Дисциплина күштүг хүреш-ле бо. Бо Олимпиадада база черле элээн ындыг солун чүүлдер болгулады, черле хөй база. Ол Узбекистанда бир аныяк уруг кончуг эң тергиидеп турган, эрткен Олимпиададан черле аштырыг чок чоруп турган бир кончуг япон чемпион уругну удуп алгаш, оон соонда чемпионнап калды. База лап-ла харын делегейде кончуг-ла сайзырап, ындыг чараш хүреш чорду. Мээң ам, мен делегейге ам 73, мен 73-ке хүрежип турган, 73 дээрге ортумак кылдыр санаттынар анаа мынчалдыр улустар аразында. Четпер ам эң кимдам 90, 95 дээштиң ындыг көран кижикчилер санаан. Мадак 80, 95 дээштиң ындыг көреним. База аны адаар олимпийский система. Бистиң бөдүүн анаа бистерниң ам рейтинговый система деп чүвени, рейтинг деп чүвени шын бо хүнде кол ажыл шын анаа лап-ла ажыглап, ол чүвени ажыглалды шынап көргүзүп чоруур режим дзюдода бисте ам. Каждый Кубок Европы, Кубок мира, Гран-при, Гран-шлем шупту, кижи октаарга-ла очко, кижи октаарга-ла очко, чемпионнаарга ынча очко, призерлаарга ынча очко, шаңналче кирген ынча очко дээш. Чоруур. Чер маргылдаага ындыг чедип берген, че, рейтингиде кандыг маргылдаага чедип бээрге, бирден сес дугаар кижини баштай аңгы октаар, че. Ам рейтингиде бир дугаар номер чогум бир дээштиң, ийи дугаар ийин бээр октапкаш, үш, дөрт, беш, алды, сес дээш октапкаш, оон тос, 10-даа чергелей бээр. Тос дугаар ийин, бир дугаар ийиңге барган. 10, 11, 12, 13 дээш маа октаар чүве болган. Бисте ышкаш саазын-биле жеребьёвка тыртар деп чүве шуут харын шагда-ла ындыг чүве чок болган бисте. Ол-ла шак бир киржикчилерниң адын алгаш, компьютерже киирип каар. Көрүп турган мен, оон-на. Баштай ол жеребьёвканы бисте компьютер тыртып каар-дыр, жеребьёвканы компьютер кылып каар-дыр, шупту компьютер боду. Шуптузунда кандыг мегелээр, компьютерни удур настройкалап каар дээш кайда черде чок, ана бисте шупту прозрачный-ла-дыр. Ындыг-ла хүреш. Ам бо чугаалажып турар дзюдо деп бо хүреживисти Тывага ажылын эң сайзыраткан кижилерниң бирээзи Вячеслав Карбыевич деп билир мен. Ооң мурнунда ону ол ышкаш сайзырадып турган кижилер турган бе? Чогум база ана ниити-ле соңгаартан база тренерлер турган, улуг Коровин дээн ышкаштың бо тренерлер баштап турган. Ынчалза-даа ана амыдырал-чуртталгазын, ындыг-дыр, ана өскээр кыдыынче идип каапкаштың, чүгле дзюдо сайзырадыр мен, дзюдодан оолдар кижизидер мен, чемпионнар кижизидер мен дээштиң, ана ажылынга бердинипкеш, чүгле дзюдо дээш чыдыпкан кижилер дээр болзумза, ол-дур. Бо хүнде Вячеслав Карбыевич башкывыстың эрткен оруу база солун ол дийин. Ынчангаштың мен бо хүнде маа өөренип четкеш, эгелей бергенимде мени бир дугаар хайгаарап, холунга ап, тренировкалап эгелей берген башкыларның бирээзи ол Вячеслав Карбыевич, Ондар Хемер-оол Чадамбаевич ол-дур, ол ийи башкының холунга тренировкалап эгелээн, маа хоорай келгеш. Ам ол кончуг делегей чергелиг ареналар, Европа, Россия дижик, ындыг үнүп эгелээн үелериңде ол маргылдааларны чугаалап көрем. Делегей чемпионады, Европа, чүү-ле чүвелер бар. Эң бир дугаар ана Россияның чыынды командазынче киргеним дээрге 2013 чыл. 2013 чылда молодёжка Рязаньга Россия болган, самбо Россиязы. Ынчан чемпионнапкан мен, чемпионнапкаштың, мир, Россияның мурнундан ам 70 килге дээр мөгелер аразынга мир чоруур эргени чаалап алган. Ынчан мири бистиң Грецияның Салоники дээр хоорайга болуп турган. Оон ол чылдың мирин база чемпионнапкан мен. Оон дараазында самбога четкеш, дараазында чылын Чебоксарыга Россия болган. 14 чылда. Мен 13 чылда тиилээш, 14 чылда. А сен 13 чылда самбога дидиң? Ийе, самбога мир тиилеп каан. Россияда, мирни тиилепкеш, 14 чылда база катап Россияга чедип келдим. Самбонуң Россиязынга база катап чемпионнапкан мен. Мен запас-биле чемпионнапкан. Оон бо чылын маа четкеш, база чемпионнапкаш. Ам мир ынчан Сеулга болуп турган, Кореяның. Ооң соонда ам ынчан дзюдо чоруур, Россия чоруур путёвканы база Сибирьге ийи дугаар болгаштың база чаалап алгаштың. Кызылга четкеш, ана ийи маргылдааның аразы бир неделя чүве деп сактыр мен. Маа четкеш, Чадамбаевич башкы база-ла катчып алгаштың Екатеринбург хаптывыс-даа. Чүгле дзюдо Россиязы. 21 харга дээр оолдар аразынга база хапкаш, четкеш, дзюдону база айлаап тапкан. Дзюдо Россиязынга. Ам ынчан мээң бир эжим ийин бе, сөөлгү бо Токио Олимпиадазының үш дугаар болду, Нияз дээр. Кижиң-биле сборларга кады чурттаар, кады чаңгыс үеде хүрежип-ле турган дидивис. Мен мында чемпионнаар мен, ол болза албан чемпионнаптар турган. Шупту деңнелдер үстүнде чораан дидивис. Оон Чебоксарыга 14 чылда чемпионнапкан, кижим база чемпионнапкан. Россияга четтивис-даа, оон чемпионнапкаш, шуут чедип мен. А мен ону кежээ уже поездиге чоруур бис. Олчаан сен, а сен самбоң артык херек дээр сен бе, сен олчаан дзюдоже баар. Мен ам сборларга чыдып каар, чааскаан артып каар мен дээш хараадап чоруп турду. Ам ооң соонда чер сен база чоруп кал че. Поездиге сээң хүрештериң көөр мен, канчаар дээш. Айла чорупкан мен. Кудаа чоттук бээш, эттен диди. Дзюдога база чемпионнапкан болуп тур ийин. Далажып чорбадым ана. Азалхан Биналиев деп тренер кижини деп турум, болуп тур ийин. Саян, ам чемпион бол, сен база шыдаар сен, че дээштиң настройлап чорду. Ам бисте эжи деп билир кижиң ол. Ана дзюдонуң бир дугаар улуг чедиишкини дээр бис, ол-дур. Чүге ооң мурнунда дзюдога 11 чылдан жагайдыр мен. Дыка ана невезучий бооп турган мен. 11 чылда 18 харлыг оолдар аразынга дээр Россия чорупкан мен. Астраханьга четкеш, полуфиналга дээр соккан мен. 66-лап турар мен. Полуфиналга дээр сопкаш. Ам база бо бистиң сборнаяның 90 дугаар килдиң бир дугаар номери Игольников Михаил деп турар ийин бе. Ынчан кижиң 66-лап турган. Кижиңге уштунгаш. Ам үш дээш бир октаткан мен, үш захват, финал дээш. Үш дээш мен үнүпкен мен. Годизов Руслан деп турар ийин. Ынчан дүрүмнер өскерлип турган үе ийин ол. Ол ынчан болза дорт буттап, октап болур турган дийди. Оон соонда ол 8 чылдың Олимпиада соонда 12 чылдың Олимпиадазынга дээр дүрүмнерин өскертипкен-не. Бистиң Олимпиада соонда дүрүмнер өскерлип чоруур. Оон шуут үнүп куядан аны каалбаш дээр мен, чайынга шуут ана вазари шыпшаакын. Вазари дээрге чартык тиилелге. Туруп кээримге база шыпшаак, вообще вазари-ле, юко мана, че. Ана араан чеш чору, ана четире чагар эвес, ана аны таңгала киирбейн дээш, ана олай, ана кии туда билир мен, ана идиптерге, ана кырындан акпанайын аа. Кырындан омурунда, кырындан ат барган шагда баштай октап, буттан тудуп болур ана. Кырындан ат бар, хайт, ана октаарымга будун хере берген, иштинден сугаш баткан, ана юкога дүжүргеш, улаштыр айлаажына каккаш, партер, ана үш иппон баспакка мына ийин. Ана көөрүмге, ана бүдүн Сибирь тренерлери ана амырап чорупту. Ана Сибирьден ол черде чаңгыс борбак мен үшче үнүп кээр мен. Ана чайыктыраа дээштиң ана. Оон ам ана сборнайга кире берген мен. Ола, че, ам ана эгелээйн че дээш бодан аажалай. Тренер штаб Сибирьниң саштенче. Олам шамнал алзын. Ак кимоно кедер, оон мынды белкен аш орду. Ак кимоно кеткеш көөр, элээн салбайн көөр мен, ана бир чүве, ана дүвүреп, бирээзи дүвүреп чорда көөрүмге, ана Кавказ тренерлер Сибирьде халчып чыткан. Барык бир шак, чартык шак хире манап койган чүве. Мана маргыжып олур. Чаа, ана шуут-ла ой. Ана Ондар Саян, Гойза Руслан дээн, дүрүм деп барган. Катап хүрежир деп барган. Ё-моё дээш, мама, мама, база хүрежир болган-дыр дээш. Солуй кеттинеримде хак берген мына, дорт буттапкан сен дээштиң. Мени ана ошена хансоку, дисквалификациялапкан дидим. Ынчан ана кончуг муңгарадым-на. Ана трагедия, ана ыглаан-сыктаан, ана кончуг муңгараан мен, ана улана кыс турукка октапкан мен шынап. Ынчан муну бир дугаар чайдырган мен ийин. Оон соонда элдеп чүве, бир ай болгаш сборнайга тройкага киргенде үш, дөрт, беш кижини, чеди, сес, Кубок Европы ойду. Шаңгаан чурттарга барган. Ол Кубок Европаның этаптары эрте бергенде, үш дугаар болган-даа, үште туруп-даа, чемпионнаан кижи, эң хөй очко чыгган кижи Европаже баар турган. Бир дугаар этабывыс Тверьге болган, международный. Ынча чедип кээш, бир дугаарын шуут чээкти октааш, ийи дугаарын турукта октааш, үш дугаарын шуут карта таш бөлүнмеди айыңмаан, үштей хүрешкеш турайын маңаа. Ынчан база-ла шалгажы үнүп кээш, кайда шып шаат быра сышланып азаарыы чыршынып бар ол. Чаа, четче такпаан чен. Эң бир дугаар чылым ол-дур. Оон ол 11 чылда хүрешкеш, 13 чыл болгаш 14 чылда Екатеринбургка уже 21 харлыг оолдар аразынга дээр чемпионнапкан болдум. Ынчан чиге маргылдаалар, чиге олимпиадаже чоруур ындыг дүрүмү өске чээр ана. База рейтингини көөр, ында билген. Бистиң олимпиада бо чыл олимпиада төнүп каан болза, 4 чыл болгаш болур. Бистиң олимпиадага дээр ровно 2 чыл артып каанда, бистиң мировой рейтингден аңгы олимпийский рейтинг деп рейтинг ажыттынып кээр. Ол олимпийский рейтингке бир дугаардан 32 дугаарынга, бисте 32, 36 хире кижи, 14 чурт кандыг квота-биле, ол рейтингден чокка, оон ындыг Африка чурттары дээш кандыг чурттардан квоталыг улустар кээр. 32 кижи турар. 2 чыл бурунгаар рейтинг ажыттынып кээрге, ол шупту маргылдаалар болур, ам параллельно мировой рейтинг, олимпийский рейтинг бар чоруп орар. Ол оон соонда кылдыр ийин. Оон олимпиада эгелээр деп баарга, ийи ай бе? Ийи ай ышкаш ийик бе? Бир ай, чок, бир ай бурунгаар ол рейтингини хаап турар. Хаапкаштың түңнеп турар ол. 32 кижиниң квота рейтинг чыып, улустарын, ол улустар ол барып олимпиадага киржирлер. Тускай чыыраңган. Ам оон делегей чемпионадынга маанияктар азын ол чемпионнап турган дээр силер. Ол делегей чемпионадының дугайын чугаалап көрүңерем, чүү черде, кайда, кандыг болган, кандыг мөгелер турган дээш. Каяа болган? Самбога дээрге. Ол жошко сандар арзыңга. Греция, Салоники, ынчан 72 килограмм, хөй кило сорта ойнаар бе. Мен беш кижи-биле хүрешкен мен. Грузин, финалга молдаван-биле хүрежип тур мен. Грузин, узбек, таджик. Оон бир ушу кореец база хүрежип турган. А бо самбо ол чурттарда сайзыраңгай эвес аа. Ошаа элдер боор аа. Ам самбо дээрге ам хостуг хүреш ышкаш-ла, хостуг хүреште болза Россиядан хостуг хүрештиглер кээрге, ам шуут айыылдыг-ла. Самбода болза деген Россиядан самбистер кээрге, ам колдук кезээде айыылдыг-ла. Олдундан улус база сестип туруп баар. Ынчан канча тыкка улда ындыг чүве чок, кадан анаа дүнге шүлө хүрежип турган мен. Ол ана бодум хүрежим хүрежип, бодум аргаларым-биле хүрежип. Финалда хан чорпу сөөлүнде болевойлап каан мен. Холумга артыр арга кылгаш. Андыг оозурлам самбо хүреш дээрге самбо, ам анаа самбо зор, оон дайынчы самбо. Дайынчы самбо зор. Ындыг жешенейди ме? Чок. Ынчан мен ары таа, мен таашпас кылыр деп. Айылда аты чер. Шанчар ана чогуш боор чүве. Ана харашош. Чиде ханам дүрүмнү харашош дээр. Ана шанчар дарды боор чүве. Ам оон Олимпиадаже дзюдо хүреш ам олимпийский вид чүве-дир. Кайы-бир ындыг чоруй барып боор барымдаалар турган бе? Сээң шанстар кайы турган бе? Мен ам мужиктерге, мужиктер дээрге, ам тыва оолдар ам чаа билир. Мужиктер аразынга бир дугаар Россияның чыынды командазынга 15 чылда кирген мен. 15 чылда чаа Россия Красноярскка болуп турган, чаа шуут тыва оолдар көргүс бошкар эмес. Мен үш дугаар болган, Алик үш дугаар болган, Хертек Саян ийи дугаар болган. Үш кижи шуут чагналынча кирерим. Сондуже туруп көрбээн чүве ооң мурнунда. Кире бээримге-ле мени бир дугаар анаа хынап турган чүве деп бодаар. Тренерлерим алгаш Испанияда, Испанияның Малагага Кубок Европы салып каан. Бир ай болганда-ла. Бир ай чартык болганда. Шуут маңаа чедип кээп орумда сборга кыйгырыпкан. Сбор чорупкаш, Испания чорупкаш, Кубок Европаны шаапкан мен, кедирипкен мен. Ойнапкаш чедип кээримге, уже январьда салып каан болуп турар. Январьда Болгарияга Кубок мира деп турар чүве. Чаа маңаа чоруур дээштиң ана кил база ойнадып турган мен, 76 дээштиң ана үш ажыг кил сортат турган. Чоруур дээштиң Болгарияга Кубок мира четкеш база ойнап каан. Шуут финалда ана грузинге үнүп кээп, ана чыпшы шаптырып каайн, үнүп кээп ханда базаар болган аа. Оон эш шуут калбак болган-даа. Эш калбак болган, ана оон шуут ана кызып, ана кийин ана сөөртүп тур, ана инден ана халдап тур, сөөртүп ана бир таңда аралажып чыдып бар улаштыр партер келди, партерлеш, партерлеш, партер шуут оттуң оронгазын эрерген, партерге айлап баккаш, партер айласын жемден, ана оон шуут база бир ай болганда Чехияга Кубок мира салып каан. Мен килге ийи кижи салып. Улай-ла салып турган. Чехияга салыпкан. 12 чылдың Олимпиада чемпиону Мансур-биле салып каан турган мени. Оон Чехияга шуут полуфиналга чаа полякка чаштай берген мен. Поляк октапты. Оон үш дугаар мен Мансур-биле. Оон ол дээш четкеш келиримге, 23 харлыглар Европазы чорудар, сени салыр бис дээн ол үеде. Оон шуут белеткенип, белеткенип, ооң соонда күзүн четкеш Белградка, Сербияның Белградка база бир Кубок мира чоргускан. Хынап база Европа чоргузар дээш чоргускан. Хынап барып-даа база ойнапкаш. Ам шуут айтырыглар ола хагынып баа Европа чоруур. Маңаа четкеш Тывага үш хонук иштинде жерен кот бен оклоп. Кисловодскка сбор боор деп турган ийин. Мен ында туруп, ында кирип, ынчан ам бо ышкаш үргүлчү моон тура рейстер чок турган ам. Таваржыр-дыр, таваржыр, таварышпас-даа турган. Четкештиң, нокут чаа эртен Абакандан даңда ужар. Оон кежээ таксистер-биле долгажып алгаш. Элдерин кежээ чыгна халдыпкаш. Хакаңы дереш даңгаартан халдыпкаш. Аэропортка дүжүп баар турган, мен олурупкаш чоруй бардым. Эртен ана олурупкаш, машинага орук кылып чордум, ана ол дөө Абакан бетинде Подсинее деп суур бетинге ана мажла дээн, жайдан ана чоруп ордум-даа. Шуут Европа бай дээр-дир ийин. Авариялаан. Чолаачым удааш, кыдыынга турган машинаны кээп шашкан. Мен ана арын-баш ханзырап-ла турар. Кирбик, карак чарык, карак-кулак сан чок. Ам бо абаккааны эмгилериңе таарады болгаш. Самолётка олурупкаш, оларны шупту карап каап чоруп бээр ийин. Карактан канякка чуршуптап, мында салаа-биле бичии уши сугрерген чоруп туруп бээр ийин бээр аңгыдыыня. Оон шуут сборга ана карак сан чок ыжык, баарымда аны жииттин инже этпейн, тренерлер мында вообще шоктап каап бээр ийин. Че, бо кайы бардың деп. Европа чоруур сен бе деп чоруп бээр ийин. Ам ол Европа, Кисловодскка сборлапкаш, ол Испания уже бердивис. Ана эки-ле бо, эки-ле чоруур мен, эжим, ана бо ана чыдырымда Шишкин дээр тренерим турган, старший тренер. Че, бир ивалтыстан ол диди. Удааш туруп келдим, мында ыжыпкан мен, арын сан чок, ана бо моюнга дээр ана чедипкен. Бо бо эмчиже чорупкаш, дедир сөктүргеш, бо катап аштап, ана шил жалга тукта, катап арак бакка моюн. Аштааш, эмчиге 10 хонгаш, 10 хонук капайтаткаш, үнүп кээривиске бо эртен төнер болуп турар. Эмчиден үнүп келгеш, осунца кыра дедир кемчи баш. Эртен Испания ужупкаш, Испанияга бир неделя тренировкалааш, ана бо хамык сөзүн ап бүтпейн, аттыг чаап бышпаан турган ийин. Дедир оон Испаниядан Израиль ужупкан бис. Тель-Авивке ужуп келгеш, ынчан шуут дөрт, полуфиналга дээр киир соккаш. Оон хүрешкен. Хүрешкен. Ам шуут тренировка чок кылдыр, мен ана чүгле ана бодум килим сортап алгаштың хүрешкен. Шуут тренировка чок, 10 хонук капайтаткан. Ана схваткалар бадык берге кылдыр келген болгаш, полуфиналга дээр ана физический кондициялар четпейн баар. Ана ол-ла. Ол ынчан за выход в финал уттурган, Гейдаров деп, бо Парижке 73 Олимпиаданы чемпионнап алган чүве ийин. Кижиге ынчан сагындырып удуп алган, 1 минут артканда сагындырып удуп чордун. Таана кедекпеш. Шаа кедетке мен. Азар чок татып жон олаан чедип чыда, үште итальянга уттурган. Оон ол-ла Европа аразында сөөлгү чылым турган. База-ла шаанчалар отбор эрткеш, айтырыг чок кылдыр. Ынчан Германияга, оон соонда Белградка, оон соонда 20 харлыглар Россиязын, үш маргылдаадан чемпионатка баар, чоруур сен дээн ам. Чедип келгеш, эки солун чүве ийин ана. Чемпионатка келгеш, ана жеребьёвкага барган ийин. Жеребьёвканы көөрге ийин, бир карааш көрүпте, мону эткен, сен бирде олуруп тур, итальян-даа олуруп тур ам ана. Ё-моё, ана жааскааш-даа төрелиг ана. Барып-барып мында таваржы бердим ана. Эп чок кижи ийин. Боду-даа чүнү-даа кылбас, сеңээ-даа чүнү-даа кылдырбас ана. Күжөө кондурар, ана чүнү-даа кылдырбас, догун турар. Ана даң-биле тренировкалаан бис, даң-биле 6 шакта туруп келгеш, 6 шактан чедиге, оон ровно 40 минут предсоревновательный, чемпионат мурнунда кайнаар-даа барбайн, гостиницага тренировка кылып бис. Итальян, кол тренерниң схемазында турум. Ам мынон кады шадаанга тренировкалааш, холга азып келгеш, сетканы көрдүң, Ондар, деп турар. Көрдүм. Кым-дыр деп тур. Итальян дээн мен. Канчаар хүрежир сен деп. Ындыг оштаар баян ийин. Чаман болуп чыттыр жаан эстинген. Не, нет, мужчина, деп чору. Неправильно деп чору. Давай так: ты сделал так, он сделал так дээр, жан тайырлар аңгыжың. Он сделал так, ты сделал так дээр. Шуут кижиге киир салып бээр. Ол-ла ону сактып алгаш, ялын жапта хүрежиптерге, бир дугаар берге схватка ол болган ийин. Ол схватканы эрткеш, оон арткан беш схваткага ана дегбейн барган мен, дер эрткеш. Мен айлааш, ооң соонда алдакка аккаш мен акпаш. Ортузунда эңиштак безин этпесек. Ынчан бистиң Россиядан сборная ийи турган ийин мээң килге, ана ылгалып көстүп келген спортсменнер: мен биле оон Денис Ярцев деп турар орус эрим бар. Челябинск чурттуг. Ай, мужчина, Олимпиада, всё в твоих руках, Олимпиада чоруп кал сен, чүгле сенден хамааржыр. Четсе, захват есть, техника есть, ум есть, всё есть деп чоруп турлар ийин, сактыр. А олар жедейин ам как раз 3 чыл артык баштың Олимпиадага дээр. Четпейн жалайды. Эрттен деле тура халып каан, аны саптакты бажына качалкага берег дээн мен база-даа. Олимпиада дептер. Сейден ана ага чыдып тур, качалкага ана качайтап, гостиницаның чанынга життим улуг тренажёр. Оон сборга четпес. Ол аразында чылын чыл өнүзүнө болуптун, Европа аразында чылын ол ам дуваарына Дюссельдорфче салып тур. Дюссельдорфка үш дугаар круг, пролёт. Оон база пролёт. Ана почти шупту бар маргылдааларда, көрдүң, эшке, шупту үш дугаар кругтан хаатып туруп бээр ийин мен. Оон соонда частырыымны, че, тренерлер кайгап бердиң, че, сени өске маргылдааларже, Сибирь, всероссийский маргылдааларга кириштириптейли дээш. Сибирь, Минусинский Щедрухинский чордук. Маңаа четкеш чемпионнап каан мен, Щедрухинский чемпионнап кааш, чедип кээримге, дедир ол-ла беги бодуң чедип келдиң бе деп. Эглип келдиң бе деп. Ийе дээш, че дээш. Мексика чордук. Мексикада база пролёт, база үш дугаар круг. Ам чат турма ийин, мээң килимниң эрлери вообще мында-мында тройка кирген, очко. Олар ажа берген, мен орун чок, орун чок апарган ийин. Четпес-тир ийин. Оон долдур ынчап чорда мында ана бичиилеп микротравмалар эгелээн, эгин чоруп, дискек чоруп дээштиң ана. Ынчап чорда шуут бо моюнда үш үеден грыжа кызып бүтпейн. Оон ковид эгелей бержик аан. Ол чылдарда ковид эгелей бээрге, миннип келген ийин. Ана спортсмен кижиде цикличный койдум, ындыг көдүрлүп орар үезинде маргылдаалары ол кончуг орар. Мен ынчалдыр берипкештиң, оон бадыпкан үеде, спад үезинде шуут кол маргылдаалар кирип каапкан чорду ийин. Мен ана оон канчаар-даа бодап, частырыгда оон мен октадып алгаш, тренировкалап чораан эвес, мынаар кончуг берип тур мен. Мен даң эрте кымда мынаар келгеш, кымның сөөлүнде, эң сөөлүнде үнүп, тудуп дээштиң. Болдунмас, шуут Олимпиада чоруп турда чаа берип тур мен. Бир-ле чүве болдунмайн баар, ана тренировка-ла, ана дыштанмайн, ана беш, алды, чеди схватканы хүрежип турдум, шылавас, шылавас. Маргылдаа үнүп кээр, 2 минут боор, ана бир чеп октаада чыдыпкан, шуут дыхание турлуп каар, ана хол-бут дашталган, ам ол деги ана ындыг боор чорду. Бирээ октадыптар, үш октадыптар, оон дөрт дугаарында ана психология деп берген. Канчаар-даа бодавас, ол октадып каанын бодавас, дөмей боданып кээр. Ынчан үш дагырук, ол үш дагырук, ол үш дагырук. Ё-моё, аммазы дээш, ам черле дээштиң. Ынчаптарыңга-ла тудуп бээр аңгыжы. Шупту ол чаданы ажып аар деп көөр. Чада тудуп бээрге деп көрүнүп баар. Оон эйтсаңыштап кешинчет бар дедим. Вот я всё, что могу, делаю деп тур ийин ана. Шуут кандыг болдунар, сени аайлап тур мен. Маргылдааларыңче салып тур мен, сени шупту маргылдаалар, кол маргылдаалар сени салып тур мен. Тажыңмай тур. Сээң бажың иштинде мен көрүп билбес-тир. Бажың иштинде тажы болуп тур сен деп. Оон ковид үезинде шуут 3 айда, 3 айда бис борун салып кааш, онлайн тренировка кылыр турдувус. Эртен удуп кээр, список кылыр черин октап каар, аңгы бүрүзүнүң, кижи бүрүзүнүң кылыр упражнениелерин куругун октап каан боор. Ону кылып-кылып алгаш, отчёттап каар. Оон шуут чайлаар бис. Маа чайлаар мен, чазааш, чайлааш. Азарты тренировка кылып чайлааш, оон шуут кил 80 чеде берген. А 81-лээр-дир аа дээш. Дуу мындыг болган, Красноярск Гулидовский дээнде арыг алдынсан ол мында. Россия чемпионнар, финалистер Россия чоруур. Анда бычок болуп база. А 81-ге эккелгеш каапкай мен. Ана ол мында дуу олуруп тур ийин. Ол ынчан хүрежип турган, көрүп тур мен. Оон мында база удурланыкчың мынаар канчаар ондурарын, канчаар шимчеп баар-дыр, чүү белеткеп, чүү кылырын мен көрүп каап турган мен. Билип каап турган мен. Көрүп-көрүп тура, хүреште көскү турган. Оон ол октаттынган үелеримде көрүм ана, ындыг мен хүрештиң картиназы, хүрештиң чуруу уже чидирипкеш турган мен, ана дооң сени чүү токтадыр, канчаар контрольдап, оон сени манап турар бе, манап ойнаар бе, чүү кылып турар, ана чүгле боданып. Главное мен оюн туткаш мен октаптар, оюнгам чүве дириг көрүп турар ийин, база көрүспей кылдынмайн баарга, арты-ла психология сындырып чоруп турар болуп берген ийин. Болдунмайн баар, че ам-на дээштиң девидептериңге-ле, ол девидеп мени ана шуут баа чок, тренировкадан дораан төнүп үндүрер эвес, шылап баар. Оон коюп, соонда крайга дээш кайып чоруп-тур ийин, туткаш, ынчан 81-ниң мынаар ажы шупту топ состав шупту эккээр ийин, туткаштың хүрежи бээримге, ана ужур алдыпкан, шыяп баар, теккүскеп баар, хаакчадан бир чүве кылып каайн дээштиң тыптып, ана кондурлап, ана бир чараш ана чылыр базып тыпкаш, Ник бери бир ана хоорнап барган ийин аа. Уже ана биеэги ышкаштың, биеэги ындыг чувстволарым кирип келген ышкаш апарган аа. Ана чай четтир, ана ужок четтир хүрежиримге дээштиң. Ана чаа боданып, ана ол 81-ни, ана 81-ге бир дугаар саадым, бир ана упша кырлет дедим крайга. Сезеңнер ам турдум мен, ынчан ана дас артында мен ол үелерде ана просто алгаш маргылдаалай, ана тренировканың хевирин өскертипкештиң, бир болза я уже качалкага туруп-даа турган дээш каштың, ол физикага туруп дээш каштың, вообще солуп-даа турган ийик мен, улаан ам ана мени экпиш Саян, адыр, сен бо маргылдаа чорба, ам-даа белен эвес болуп сен дээр кижи турган херек турган болуп бербейн, ана просто мээң чанымга боорга. Ам бо хүрештериңден аңгыда тыва хүреште база эрлер болганчок хүрежип үнүп кээрлер-дир. Бо хүрештен хүреш, ол тыва хүрешти хүрежип берген кандыгыл? Тыва хүреш дээн бистиң ханывыста бо. Кандыг бодуралгалы. Тыва хүреш ам чоок, чогум дзюдо, самбога чоок хүреш. Тудуну ындыг болгаштың. Мен буттар лайдаан. Оон сөөлгү үеде дыка билир апардым, болду. Өңүс эттербестак бол дээр мен. Ол суур-сага черлерниң иштинден. Ам 18 харларга, 18 харлар соонда хүрешкен, че оон тренерим маңаа чардык турбас дээр. Ногулдулу хүрешпейн, дыка хүрешпейн баргаш турган ийин. Ам бо улуг спорттан ам кандыгыл, ам хүрежип сен бе, чок бе? Чогум улуг спорттан ону аны акмам. Ам чижээлээрге сайзырап. Оон соонда, улуг спорт соонда мынаар тыва хүрешче кирип кээр. Ам ындыг планнар бар бе? Бар, бар. Тыва хүрешче. Бөртке демдек херек болгай. Кызып-кызып шенээр ыйнаан. Кайы хире болдунар чоор. Амгы үеде болза хүреш база шуут. Бо сөөлгү үеде дүргени-биле эки сайзырап барган чер. Оон мында база шуут. Ийи айның болдунмаанда отун жатпар да кончуг апарган ам дээрге. Ам чаа тудуштуруп каар. А, бис доону бо сылаттан ол тудуштары келди. Бо чүве болдунмайн баар болган, чартык кончуг кээр-дир. Чартык кончуглар болдунмайн баар, кээ оон кончуглаар ону. Ол-даа азы чи 1 0 0 0 1-даа азы чи шанстар бар. Бис доорлеринге эптиг байдалдар бар чи. Ам бо эле муш алгаш ана адрес берип. Адрес аттар кижи. Добре ши өлер. Читтир жолом аттар ордой. Ам бир ындыг интернетке медээ ындыг тарап чоруп турган ындыг видео бар, бо арзылаң мөге Отчуржап Айдыңны ам дзюдо залынга октап чыдар видеону. Ол кезек үеде шуут Инстаграм, шупту черге база тарап турган ол видеоң, ындыг манаа чаа дзюдо хүрешти. Тыва хүреш мөгеде Отчуржап деге база дөмей-ле дзюдо, самбону хүрежип турган оол. Ол ынча аар килдиг эрлер хүрежирге калган ындыг оол. Ынаар ындыг Японияда, оон ана ниити делегейде бисте абсолютный чемпионат мира деп база бар. Кил чок, кил сагывас делегей чемпионаттар база бар. Дөмей-ле ам кил аар, улгаттырган күш улуг боор. Азы бергези ынчан ойнам. Эң-не шуут равновесиезин ону шимчедипкеш чүгле октаардан башка. Анаа ону дорт кирип аргага октаптар деп берге оол. Черле күштүг амдыы бо арзылаңыңны көрген, ол ам күш талазы болчук. Ынчан бут болза-даа чараш-ла-дыр. Ол видео элээн тарап турган чер. Ам бо черде Сүбедейде, Сүбедей деп спортшкола боюнда. Ында ажылдап, ажыл-хожулуңда, өг-бүлең, бо чайын кудаң база болган, оо. Ажы-төлдүг сен. Ам амыдыралдың ханы ындыг улуг амыдыралче кирип, өг-бүлени тудуп дээн хевирлиг чүүлдерже кирип олур-дур сен. Кандыг, ылаңгыя кысказы-биле чи чаш оолдар бар-дыр, че, ам 1 класс, 2 класс эрлер дзюдо сонуургап келген-дир, самбо сонуургап келген-дир. Ана кысказы-биле кандыг боор болза, кылып кижилер чүнү канчалза эки хүрежир дизе, сүме диери. Че. Бир дугаарында ол чаш кижиниң ада-иезинден хамааржыр. Ол кижини бир дугаарында шуут туружун кижи тывар болза эки. Да, дээр мен, сен чүнү ынча сатпес, кым болуксап тур сен, сен спортчу жүз дагы эки чорза. Ап сонуургалдыг билип аар. Башкы ол кижиге бердинип, ол кижиге 10 чылды, 5-10 чылды үндүрүп бээрге, оон соонда үре-түңнел чок, школа дооскаштың колдуу чоруй баар боор. База тренерлерге берге, аарышкылыг берге боор ам. Эң ол чаа спортчу кижиде спортта кандыг ындыг кол дыка секрет-даа чок, ана чүгле кызыл дер, кызымаккай чорук, улустардан хөйнү кылып чоруур, улустардан хөйнү ынчаар сонуургап, ол бодунуң спортунга хамаарыштыр ындыг сонуургалдарын оттуруп, айтыртынып, сонуурак кижи болза, колдуунда кижи чедип аар болуп турар. Ындыг шуут-ла секретный, улустуң билбес ындыг чүү-даа чок болуп турар спортта, чүгле ана кызыл дер, кызыл дер, кызымаккай чорук, шыдамыккай чорук болуп турар. Чаш кижи үрзү чалгаа болбас. Кызымак болур кижи. Кызымак. Кызып ажылдаар, башкызылыңнаар дээн. Ындыг ана робот ышкаш болбас болза эки. Ана кыл дээрин кылыр эвес. Чи кижиниң бодунуң иштинде, бодунуң бажында бодунуң-на сайгарып, че, алыпкан ажылдап турар болза эки. Бир арга, че, мына бир арга мастер болуп, че, ана ниити спорттарда-даа. Че ам хостуг хүреште болза мельница-дыр бе? Кирип алгаш октаар, доо тыва хүреште болза нырок, отработкалап нырооктап баар. Ону ам шупту кылып турар, тенек-даа кылып билбес деп кижи чок, отработкалап турар. Ам маргылдаада ол арганы көвүдезе ийи кижи, чаңгыс кижи кылыр боор. Оон, че, 50 кижи аразындан чаңгыс кижи-ле эки совершенство кылып турар боор. Ам арганың ындыг боор ийин. Ам арганы ындыг хөй байдалдарга, аңгы-аңгы бир байдал, бир кижи ам солагай кижи, оң кижи, ой, чүү, мынчаар хүрежир, ынчап хүрежир, шуптузун сайгаргаш, арганың ындыг бичии-ле бичии үзүндүлерин, мелочилерин, эки нюанстарын эки өөренип турган, эки өөренип алган, ол арганы эки ынчалдыр шиңгээдип алган кижи чүгле арганы октаар болуп турар. Бисте база ындыг, ол-ла чүктээр арганы ам шупту дээн, октап, ана чара чажына кылдыр эгелээр бис. Ийе, чүктээр. Катап-ла олар катап келиптерге, үнүп келиптерге, катап-ла чүктээр. Ам арга-ла бир-ийи чыгып тур. Ол ана орунчулар кылыр бис, бир-ийи чыгар. Ынчангаштың ол арганы, чаңгыс аргада шупту хөй нюанстарын, ол арганы өөренип аар. Мынчаан тутту, че, моюнну идирип, моюн бо мынчаан долузу-биле чедир тыртпайн турар-дыр мен, бо шенек чедир кирбейн турар-дыр, бо кисти чедир долгавайн турар-дыр мен, чок болза бо бут-биле моюнну чагдадыптар-дыр дээн ышкаш кылдыр. Мынчаан эки сайгарган кижи ол арганы октаар кыла бээр болуп турар ийин. Кызымак, кызымак база ам чет дээр меңээ чок, база ам чок сен. Чок. Ынчангаш ам сайгарар. Боду база ол хүрешти сонуургал-биле сайгарар дээн хөй ындыг чүүлдер бар. Ынчангаш ам дараазында дуңмаларың, сээң кады төрээн дуңмаларың-даа бар-дыр. Оон соонда черле угбаларың-даа иштинде, чоок төрелдериңден ындыг хүрежип үнүп келгидег эрлер бар бе, ындыг? Бодум кады төрээн оолдар ам спортчу сонуургавас эрлер-дир бо. А ындыг төрелдерим, мээң ам бо хүнде ындыг содак-шудак кедип алгаштың постоянно, үргүлчү шүүп келген дуңмам бар. Сат Сеңги дээр. Мээң бо Айлаң угбамның оглу, Айдың-оолдуң, угбамның оглу-дур. Бир угбамның оглу. Айдың оглу болду. Ам кайы хире кижи? 11 класс кирер-дир Сеңги. Үе-чергезинде шүүп келген. Шүүп, колдуу шүүп чоруп тур ийин бо-ла. Наадымда канчашты, 3-4-ке аштырып каан. Колдуу-ла шүүп чоруп тур ийин бо шупту хүрештерде. Ой, чиң бар, оон канчаан, оон колдуу апты, чалыы, кым-даа хүрешпейн, билбес мен бо. Өрү-ле, өрү-ле. Улуу-биле четтирдивис. Көрүкчүлерге сээң эрткен орууң, ак чүүлдерин сайгарып каап, кыдыг черлерин сайгарып бердиң. Ынчангаш ам моон соңгаар тыва хүрешке база шыырак хүрежи бээриңни шөлге манаар бис. Мен-не чарлай берген турар ужун база. Сени база хөй-хөй хүрештерге чарлажып тур мен, черле дуңмамны. Ынчангаш ам улуг спорттан, делегей чергелиг спорттан үнген, база тыва хүреживиске шыырак хүрежип, ажыл-амыдыралыңга, өг-бүлеңге чүгле экини күзеп тур мен. Чаа, четтирдим, акый, улуу-биле. Йөрээл сөстер доктаазын.